ད་ལྟ་བརྙན་འཕྲིན་འདི་ཐོག་བསྟན་པའི་ཏུར་ཀིའི་ས་ཐོག་གི་ཇིའུ་ཡ་ཧུ་དཱ་བའི་སྤྱི་ཚོགས་ཆུང་ངུར། འདས་པའི་ལོ་བཅུ་ཕྲག་གི་རིང་ཏུར་ཀི་དང་ཨི་སི་རེལ་གྱི་འབྲེལ་ལམ་ཉེས་པ་དེ་ལེགས་པར་མངོན་ཐུབ་ངེས། ཨི་སྟན་བུལ་ནས་འདི་གའི་གསར་འགོད་པ་ཌོ་རན་ཇོན་སི་གིས་གནས་ཚུལ་བཏང་འདུག་ཏུར་ཀིའི་གཞུང་གི་ཕྱོགས་གཏོགས་ཚགས་ཤོག་གིས་ཇིའུ་ཡ་ཧུ་དཱ་བའི་ལྐོག་ཇུས་གཏིང་ལུགས་ཀྱི་ཉེས་འཛུགས་ཡང་ཡང་སྤེལ་ནས་འཁོན་འཛིན་བྱུང་དུས། དེ་ག་ནས་མི་སྟོང་ཚོས་ཨི་སི་རེལ་དང་ཡུ་རོབ་ལ་ལོག་ཡོད་པ་རེད་འདུག་འོན་ཀྱང་ཏུར་ཀི་གི་སྲིད་འཛིན་ར་ཇིབ་ཏཱ་ཡིབ་ཨར་དུ་གྷན་གྱིས་ཨི་སི་རེལ་གྱི་སྲིད་འཛིན་ཨའི་ཛག་ཧར་ཛོག་ད་ལོ་ཏུར་ཀི་ལ་འཚམས་འདྲིར་གདན་འདྲེན་ཞུས་པ་དེ་ནི། ཏུར་ཀི་གི་དེ་ཁུལ་ལོགས་སུ་སྡོད་སྲོལ་དེ་མཚམས་བཅད་ཐབས་དང་། དེ་འབྲེལ་དེ་ཁུལ་གྱི་སྲིད་བསྐྱར་སྒྲིག་བྱུང་ངེས་དབྱེ་ཞིབ་པས་བརྗོད་ཀྱི་ཡོད་པ་རེད་འདུག་ཏུར་ཀི་གི་གྲོང་ཁྱེར་ཨི་སྟན་བུལ་གྱི་ཀ་དིར་ཧཱས་གཙུག་ལག་སློབ་གྲྭར་རྒྱལ་སྤྱིའི་འབྲེལ་ལམ་གྱི་སློབ་དཔོན་སོ་ལི་ཨོ་ཛེལ་གྱིས་གསུངས་པར། It turns out that Turkey ཏུར་ཀི་ལོགས་སུ་གཅིག་པོ་གནས་ཐབས་མེད་པ་དང་། རང་གི་ཉེ་འཁོར་རྒྱལ་ཁབ་ཧ་ལམ་ཐམས་ཅད་དང་འབྲེལ་ལམ་ཡག་པོ་མེད་པར་གནས་ཐུབ་ཡ་མེད་པ་ཆགས་པ་རེད། ཏུར་ཀི་གི་ཕྱོགས་ནས་འབྲེལ་བ་གསོ་འདོད་ཞེ་དྲག་ཡོད་པ་ནི་ཐེ་ཚོམ་ཡོད་མ་རེད། དེ་ལས་ཨི་སི་རེལ་གྱིས་སྔོན་འགྲོའི་ཆ་རྐྱེན་མེད་པར་འབྲེལ་བ་གསོ་རྒྱུར་ཞུགས་པ་དེ་ང་ལ་ཡ་མཚན་པ་འདུག་གསུངས་བཞག More surprisingly for me, 2018 ཀྱི་ལོར་ཨ་མི་རི་ཀས་ཇེ་རུ་སི་ལམ་དེ་ཨི་སི་རེལ་གྱི་རྒྱལ་སར་ངོས་འཛིན་གནང་བར་ངོ་རྒོལ་དུ་ཏུར་ཀི་གིས་ཨི་སི་རེལ་གྱི་གཞུང་ཚབ་ཏུར་ཀི་ནས་ཐོན་བཅུག་ཨི་སི་རེལ་ནས་ཏུར་ཀི་གི་གཞུང་ཚབ་ཕྱིར་འཐེན་བྱས་ཡོད་པ་རེད། ཏུར་ཀི་གིས་ཕཱ་ལེ་སི་ཐན་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཆེན་པོ་དང་། ལྷག་པར་དུ་ཧ་མཱ་སི་དྲག་འཐབ་པ་ལ་ཨི་སྟན་བུལ་དུ་སྣེ་ལེན་བྱས་པ་སོགས་ནི་ཨི་སི་རེལ་དང་ཏུར་ཀི་མ་འཆམ་པའི་རྒྱུ་མཚན་གཙོ་བོ་ཞིག་ཡིན་པ་རེད། འོན་ཀྱང་། མ་མཐུན་པ་དེ་ཚོའི་ཐད་ལ་ཏུར་ཀི་གིས་ལས་དོན་སྤེལ་བཞིན་པ། Europe Council of Foreign Relations ཞེས་པའི་ཉམས་ཞིབ་ཁང་གི་ཨ་སི་ལི་ཨ་དིན་དཱས་བཱས་ཀྱིས་དབྱེ་ཞིབ་གནང་གསལ་ལ། Been months of negotiations, ལོ་ལྷག་གི་རིང་ཟླ་བ་མང་པོ་གྲོས་སྒྲིག་བྱས་ཡོད་རེད། ཧ་མཱ་སི་གི་དྲག་འཐབ་པ་དྲག་གི་བྱེད་སྒོ་ཏུར་ཀི་གིས་ཚད་བཀག་བྱས་ཚར་བ་རེད་གསུངས་བཞག་ཡང་ཨི་རན་གྱི་རྡུལ་ཕྲན་ནུས་ཤུགས་ཀྱི་ལས་གྲྭ་རྡུལ་ཕྲན་མཚོན་ཆའི་ལས་གྲྭར་འགྱུར་ཉེན་དེ་ཏུར་ཀི་དང་ཨི་སི་རེལ་གཉིས་པོའི་ཐུན་མོང་གི་སེམས་འཚབ་ཆེ་བ་ཞིག་ཡིན་པ་ཨི་སི་རེལ་གྱི་གྲོང་ཁྱེར་ཏཱལ་ཨ་བིབ་རུ་ Institute for National Security Studies ཞེས་པར་ཨི་སི་རེལ་གྱི་ཕྱི་སྲིད་ཀྱི་ཉམས་ཞིབ་པ་ Gallia Lindenstrauss གིས་གསུངས་པར། Of course, also Turkey doesn't want to see a nuclear Iran. ཨི་རན་དེ་རྡུལ་ཕྲན་མཚོན་ཆ་དང་ལྡན་པ་ཞིག་ཏུར་ཀི་གིས་འདོད་པ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད་དེ། ཨི་སི་རེལ་ལ་ཨི་རན་གྱི་ཕྱོགས་ནས་ཉེན་ཁ་ཆེན་པོ་ལྟར་ཏུར་ཀི་ལ་ཨི་རན་གྱི་ཕྱོགས་ནས་རྩ་མེད་བཏང་ཡོང་བསམ་བསམ་གྱི་ཉེན་ཁ་ཡོད་མ་རེད། ཉེན་ཁའི་ཆེ་ཆུང་ཁག་ཁག་རེད། ཡིན་ནའི་ཨི་སི་རེལ་དང་ཏུར་ཀི་གི་རྙོག་དྲ་ཞི་ན། ཉེན་ཁ་ཆེ་བ་ལ་གཉིས་པོས་འདིར་རྒྱུའི་སྟོང་པ་ཐོན་གྱི་རེད། བྱས་ཙང་ཨི་སི་རེལ་དང་ཏུར་ཀི་འཆམ་ལ་ཕྱིན་ན་དེ་གར་ཕན་ཐོགས་ཀྱི་རེད་བསམ་གྱིས་གསུངས་བཞག Tensions with Turkey can help. དེ་ནས་ཏུར་ཀི་ལ་འབུད་རྫས་དགོས་ཀྱི་ཡོད་པ་དང་། འདས་པའི་ལོ་ཤས་ཀྱི་སྐབས་སུ་ཨི་སི་རེལ་དུ་སོལ་རླངས་ཀྱི་གཏེར་ཁ་རྒྱ་ཆེ་ཐོན་པ་དེ་ཡང་ཨི་སི་རེལ་དང་ཏུར་ཀི་གཉིས་པོ་མཉམ་ལས་སྤེལ་ས་ཞིག་ལ་ཨར་དུ་གྷན་གྱིས་མཐོང་གི་ཡོད་པ་རེད་འདུག Turkey actually needs gas. London Energy Club ཞེས་པའི་གཞུང་ཞབས་དང་བཟོ་ཚོང་གི་ཚོགས་ཁག་ཞིག་གི་དབྱེ་ཞིབ་པ་མེ་མེད་ཨོ་ཀི་ཆུས་གསུངས་གསལ་ལ། ཏུར་ཀི་ལ་སོལ་རླངས་གནས་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཨི་སི་རེལ་གྱིས་ལེ་བྷ་ནན་སོལ་རླངས་ཕྱིར་གཏོང་བྱ་འཆར་ཡོད་པ་དེས་ཏུར་ཀི་གི་དགོས་མཁོ་བསྐང་སྲིད་པ་རེད། དེ་ལྟར་གྱིས་ཨི་སི་རེལ་དང་ཏུར་ཀི་གི་འབྲེལ་ལམ་ཡར་རྒྱས་གཏང་གི་རེད་ལ། དེ་ཕྱོགས་དང་ཏུར་ཀི་གི་ལོགས་སུ་བསྡད་སྟངས་དེ་མཚམས་བཅད་ཀྱི་རེད་གསུངས་བཞག་ཨི་སི་རེལ་དང་ཏུར་ཀི་གི་ཕྱི་འབྲེལ་ཡིན་ལུགས་ཚུལ་ལྡན་བཟོ་རྒྱུར་ཁ་ཡོད་ལག་ཡོད་ཀྱི་ཐབས་ལམ་ནི་ལེགས་ཤོས་ཡིན་པ་བརྟག་ཞིབ་པ་ཚོས་གསུང་གི་ཡོད་པ་གནས་ཚུལ་འབྱོར་སོང་།